সরহতি হতে ইমে পইলাম মনুয়া না রে গুলা না রে, ওয়া, ওয়া। আগুয়া জিরি গাও। থতা আনতে ট্যাং, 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 ট্যাং। আ কইয়া, টিকানির উপায় নেই। টিকানির উপায় নেই। এবাগা আরাক আগো, সরস্বতী পূজা। শিবরাং, মহাদেবরাং সমঝিল, এগো নেগা। বারো থোপা, ও সমঝিল এটা। মি তে ওই মানুহে কলিযুগ এলে ঠান্ডু চাই। ওই দিন মি মাকড় খেত গো। তে লিসিং আহান, 8000 আহান, 8000 আহান, তে তো মিনিকা মাকড়ে যাতে ঘন্টায় ঘন্টায় জাল বুনে পারতা কথা। বিয়ানে পরিষ্কার করলে মাদানে উপরে দিতে রাখো না। আর মি ঘর সংসার করতো তা। অয়াল্লো, অয়াল্লো মি তা সন্ন্যাসী গো। হাই, ঘরত থাইলে এ মাকড় জমে আনছো না দে। মাকড় জমে আনছো না দে। মাকড় জমে আনছো না দে। ঘরত এবার করে লিসি আর তাও প্রেমহান যদি খার, না করিয়ার না আর। ঔতাই যে উপমা তা। মানে, ঘরে থানার দরকার নেই। এক মানে ঘরে কৈলাসে থায়া কিতা করতো? কৈলাসে থায়া কিতা করতো? মা কৌদি। এবাগা যেবাগা নাকি উবে মাকড়গো সুতা তাই লাহে, তো নাহয়। ও সুতা তাই লাহে। এমনি সুতিয়া আল যাই, যে বারো যাব যাইব। সাবিত্রী ওর যাইলো মারে, বারো চিন্তা করিয়া গেলগা। চিন্তা করিয়া আমি লিসিয়া কুয়া। বারা বুলন দিয়াও, গুজিন। হাজার আহান নাই, এগোতে 500, এগোতে 500। আর তিবাং মানু তারে কলিযুগে ইহান সৃষ্টি করি, কিহান? ওই কলিযুগ আমি বাঁচানোর তো নিয়ে বাঁকা বারা বুলন দিন ব্যবস্থাহান কর। এবাগা ব্যবস্থা করার, নগদ ব্যবস্থা করার মোরতা কোনো উপায় নেই। নগদ ব্যবস্থা করার কোনো উপায় নেই। এমনি কলিযুগতে করে পারতে, হ্যাঁ, কিসারে? তোরতা খুলিয়া সোনার সিস্টেম নিকুলতই। আরতা আমি দুহান অইতই, নাইলে চারিহান অইতই, কম অইতই সিস্টেম। হ্যাঁ, দিলি দিলক মি পিলি, মাকড় জম, উরস, ইমা আতর চিপাত উরস। সুগরা বলতে, হিনকো, উরসে তো ঘুম পুছেও না, এক ঘুম পুছেও না। আ কয়া, লাস্ট পেইল হারাহান, পাগলা, উরসে মে খেয়া কমিলু। আই এগোতে 500 আমার চিপা তাত, 500 আন হমিল আনতে মে কুপি পেলাই দিতাই, থতা আনতে বড় হইলে। টেঙারা হতা সে দিও ওই সংসার আর নাই। আর তা কুড়িয়া লাভ নেই। হাতে উঠে, যেবাগা অসুর দলনর সময় অংশহান, 16 কলা, 16 কলাত্ত ছয়কলা, ছয়কলা দিয়াইল তা, সহস্র দুর্গায়। ওই যায় কালী রূপহান দিতা, মহামায়া দিতা আর রূপহান। ওই যায় বারো কালী রূপহান। অয়াল্লো দুর্গা কালী এক কথা বুঝতে যায়। বারো আমি লাইন উঠে না ধরিয়া বারো তেইরাং থাইলতা 10 কলা, অয়াল্লো 10 আনা। সরস্বতী অঙ্কের গা। ভগবান বিষ্ণুর কৃপায় ঔহান গেলগা। আজি সহ আমি দুর্গা পূজা করিয়ার, সরস্বতী পূজা, দুর্গা পূজা করিয়ার, কালী পূজা করতারা, যেমন চারটার হাত। আর যাই হোক, আমি গৌর ধর্মাবলম্বী। হলো, আমার তো বিশ্বাস করিয়ার মাহিতে, বিশ্বাস করিয়ার মাহিতে, শ্রীরূপ মঞ্জরী, বামুন বউনে, ক্ষেত্রী বউনে, যেগো বালা গজে, গৌর বিশ্বম্ভর আগে নিত্যানন্দ মহাপ্রভুর গজে বহানির চেষ্টা না করবাং।